Isai bung 32. Chihtakna nei kumpipa. Ngaiin, kumpipa khat diktat takin kumpipa in a tu dinga, milianten vaihawmna diktakin vai a hawm ding uh. Huchiin mi khat huihpi laka bukna mun bang, vuahpi laka bitna mun, mun keua tui luangte bang, gam tul taka suangpi lianpi nuamsa tak bang ahi ding hi. Huchiin amaute mit a mial kei dinga, a zate bilin a ngaikhe ding. Mi ngongtatte lungtangin a theihna thu a theisiam dinga, a dangawkte lei teltakin a pau thei ding hi. Migilou, mi thilphal a chi nawn ta kei ding uh, mi lepchiah, mi siam a chi nawn kei ding uh. Pathian zahlouhna thilhih ding leh Toupa hekna ding thil diklou nge gen ding, gilkialte sunghawmsak ding leh dangkate dawn ding himang dingin migilouin lah gitlouhna thu a gen dia, a lungtangin thil a hihkhial ding hi. Mi lepchiah vante zaw hoihlou ahi a, tagahten thudik a gen un leng, mi gentheite zual thu a himang dingin, aman lah thil gilou hih a ngaihtuah zel hi. Mi thilphal bel thilphalin thil liante a ngaihtuah a, huchiin thilphal lam thilte ah a om gige ding hi. Thukhenna leh tundingna. Numei mawk omte aw, thou unla, ka aw ngaikhia un. Tanu pilvangloute aw, ka thugenah bildoh un. Numei pilvangloute aw, kum khat leh ni bangzah hiam nungin na buai ta ding uh. Grep loh ding lah a om ngal kei dinga, grep loh khawm dingah leng bangmah a suak sam kei ding hi. Numei mawk omte aw, ling un. Mi pilvangloute aw, buaitakin om un. Kisuah unla, vuaktangin kibawl unla, na kawng uah saiip puan teng un. Lou deihte ziak leh grep gui gah nuamte ziakin a awm uh a tumtum ding uhi. Ka mite gam lou ling nei leh khau ling neiin nopsakna in tengteng leh nopsakhuai khopi tengteng tungah a buak ding hi. Kumpipa in paisan a om ding ahi ngala, a mual pawng leh a gal venbuk tangtawn kohawm ding leh gam sabiltung kipahnate ganhon tatna munte ahi ding. Tunglam akipan a kha ka tung ua sunbuaka a om a, gamdai lei hoihtak mun a suah a, lei hoihtak mun lah gammang banga sim ahih mateng, huai hun chiangin vaihawm diktatna gamdai ah a teng dinga, diktatna lei hoihtak mun ah a om ding. Huan diktatna nasep kituahna ahi dinga, diktatna a thilpawt leh tangtawna muangtaka omna leh kitheihchetna ahi ding. Huchiin ka mite bel galmuanga omna ah leh in kiptak leh khawlna mun muanhuaite a om ta ding uhi. Himahleh gammang bel hihpuk dinga gial a ke dinga, khopi hihniamin a om ding hi. Tui luanna piau a chi theh zel, bawngtal leh sabiltung khah zel aw, nuamsa, nuam na sa uhi. Zelte aw, nuamsa.